Churuwan atukwan pukllay. Chayka atukwan churuwan tratushka nin: "Ashta urku hawakaman rishunlla", nishpa. Chaymi atukka nishka: "Ashta kaypilla hallukuylla, ashta mishashapachami", nishpami ri kallarishkanka. Atukka nishka: "Ña ashta kaytaka mishashamari", nishpa kakpika, ñapash silbachita uyashka hanalduta: "Churu tiyu". Chayka atukka ashta ña kutin yashka: "Kaypillamari ashta, paytallaka mishashami ashta". Ña kutin ashta ri kallarin. Ña kutin silbakta uyashka hananikupi. "Churu tiyu", nishka. Chayka atukka yashka: "Hala, kayllapimi", nishpa, ashta ña kutin rishpa kakpi, kutin ashta yalinimari yahukpi, ashtawan hananman kutin uyashka: "Churu tiyu", nikta. Shina mishasha yashpa ashta ashta rihuymanta, yapata shayhushpa, wichay sinka halluta llukchishpa wañushka ninka. Churutaka nara mishayta ushashpallata. Chayka na shuklla churu kashkanka, fila kayamushkanka ninka. Paytallaka mishasha yashpa, ninanta hariyashpa kahukpi yari atukka. Shina tukuylla tantanahushpa mishankapa shinashkaka.